C'ha fattu oggi? Dimmi c'ha fattu oggi? Sì beddu, sì biondu, sì jautu, sì, ma sì statuali, non ti muovi, sì inchiaiatu. Iu inveci haiu siminatu. Mi scrivini TikTok e ho incontrato a quella là che presenta l'Isola dei Famosi, la signora Di Blasi. Vabbè, di, lo, il, chi semu agli avverbi di luogo? Non ha importanza. Minutu, guarda, Said! Facci na chiamata a Skype a Ilary Blasi. Talìa chi ti cumminu iu ora. Talìa comu agganciamu ora. Senti, s'avvìri cu è Jonathan. Ma rispunni. Ma rispunni. Ddocu. Vabbè, pronto? Ciao, bellu di casa! Siccomu fai chissu chi m'ha parrari câ ucca chiusa? No, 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 ma per carità. Sei tu pi daveru, pi daveru? Ma certo, chi vuoi che sia? Ma come ti permetti? Vuoi la prova? Non ho capito, sono Ilary. Ma vedi, mi sta vutannu câ badda dda banna, m'arrizzau, sì, sì. Vidi ca paru un capituni, paru. È l'effetto che faccio io, che vuoi che... Ma sei proprio sicura che sei tu? Ancora, vuoi la prova? Non ho capito, cosa vuoi da me? Non ti devi offendere, nuatri ccà a Catania, diccillu, Chinu, caminamu câ prova, accattamu muluni, tippiti e ci ramu a prova. Quindi il melone sta a tippiti come Ilary sta... L'Isola dei Famosi, liberi di sognare, quello. Toppasti. Come Ilary sta a Totti. A Totti. Unn'è to maritu? Unn'è? Fammelo vedere. Ah, Francè, vuoi venì qua un attimo? Sugnu ô bagnu! Ah? Mo magno! Se sta a fa 'na certa, in padella c'è il pesce uovo, perciò. Chi havi? No, c'ha l'uovo da carbonara. A Roma mica se fa. La carbonara. Ah, amâ quagghiari, prima vedere cammello, poi comprare. Mû fa vìniri a Totti o no? Francè, fai dopo, vieni qua un attimo, per favore. Due, tre, quattro, cinque. Ciao, papareddu! Ciao, me frati! Ah? Roma Prati. Il quartiere, ci tiene a essere sincero, che te vuol dì di dove siamo noi. Senti, ma ci hai un cuginu chi si chiama Angelino? Da Lazio. Come? Da Lazio, dice il cugino è da Lazio. Certo, ti fa pagare, perciò si... Vabbè, andiamo a sodo. Parliamo della cifra, te va bene quella che ti ho mandato? S'ha tagghiari, se tu vuoi fare sto programma, ha' a tagghiari, l'ha' a tagghiari la cifra, s'ha tagghiari. Sì, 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 a casa Totti ncumanni tu, la cifra è quella, non si passa niente. Paparedda, mi dispiace, o tagli o non si fa. Taglia, taglia! Ah? Maglia, maglia, mi sta a ricordà che ti vuole dare la maglia, generoso. No, no, faccilla teniri, su' cosi personali, non ne voglio. Va bene, fai una cosa, pensici, poi mi fai sapere, mi fai una chiamata a Skype, ni sintemu, va bene? Va bene, parlo con l'agente e ti faccio sapere. No, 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 bloccati, non lo deve sapere nessuno, quali genti, non ne devi parlare con nessuno. Col manager, quello che ti fa consulenze artistiche, mamma mia, cioè, veramente. Con Minacimond, Minacimond si chiama quello là. Va bene, ci sentiamo. Vabbè, parlici e mi fai sapere. Va bene, grazie, ciao. Ciao, ti saluto. Ciao, papareddu! Ciao, me frati! Ma come, chiudere, chiudere. Ciao. U sai chi è, Chinu? Ca iddu, di essiri è iddu. Picchì comu fa ballari dda palla, vidisti, di dda manera? È idda ca a mia non mi convinci. Picchì, squatra difettu? U sapeva iu. Arribattutu sì.